Кхидолу керланаш. «50 шо дукха хан яц», — иштта дешнаш аларца билгалдоккху Гудаев Лёма вина де и вевзачара. Цуьнан кхоллараллин некъ болабелира «Пионерская правда» цӀе йолу газетехь. Цул тӀаьхьа масийтта журналехь, радиохь, телевиденехь болх бира цо. Тахана Зорбанан цӀийнахь гулбеллера вевзаш волу журналист, дуккха а шерашкахь цхьаьна къахьегна, гергарло лелийна болу белхан накъостий. Цара массара а билгалдоккхура Лёмин адамалла а, къинхьегам тӀехь хилла кхиамаш а. Даздар суьйре яра ша-тайпа башхаллаш йолуш. Дош ло Саламова Зурай. Терахь цкъа дуьххьара нисса дийкъи, ткъа цул тӀаьхьа ша-тайпа сацам бира, хан спортан жамӀе ерзира, юбиляр тоьлуш хилира и. Нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, яхь йоху со чӀогӀа дезаш ву, тӀаккха цул сов иштта йолу мероприяти дуьххьара, тӀе Минпечати, тӀе куьйгалхоша цхьа и кеп юкъаяло хьовсур дара аьлла, иштта гуламе ма дара. Царна а Дела реза хила, сан сийларам барна а Шамсаев хьуна, и Казбекна а, и дагадеана болчу. Зал секторшка йикъира: радио, телевидени, кӀоштан цхьаьнакхетараллаш. Уьш берриге а цуьнца белхаш бина, беш болу накъостий бу: журналисташ, яздархой, юкъараллин гӀуллакххой. Тахана уьш хӀора а белхан накъостий хилла ца Ӏаш, дика доттагӀий а бу. Царах цхьаъ ву арахьара зӀенийн, къоман политикин, зорбанан, хаамийн министр Саралиев Шамсаил. Вайши вайзан 6 шо ду, 2005 году, да? Вайши вайзан, даима дика накъост лоро цу хенахь, тахана вайши цхьаьна болх беш ву, тахана дика накъост ву, тахана хаза вай куьйгалхочо Рамзан Ахмадовича дика совгӀат дира, хаза мах а дира, хьо дика накъост волу дера, дина цо и шаьрриг дагадера, дина цо, ас Аса сайгара Дала ма хаза совгӀат дон дина. И Москвара хьадахьаш ду, хьуна йоьш, хьо любитель вой, цхьа дика, цхьа чӀогӀа дика современный компьютер, он яхаш. iPad бу шун, ой, мобильный. Цундела Дала дукха вой, Дала тӀех герта. Кхузахь яц регламент, хьалхе кечдина къамелаш, хӀораммо а шена ма-хетта до къамел. Даздар ловзаран кепехь дӀадоьду, коьрта суьдхо ву юбиляр. Гулбеллачаьрга хотту, хӀун эр дара цара юбилярах лаьцна, жоп нийса ца делча, гӀуда туху, хелхавала я эшар лакха, ткъа хӀара дуьххьара таӀзар ду. Гудаев Лёмин дахар нагахь бен ца нислуш долу бераллехь сатийсар воккха хилча хилар ду. Тахана иза республикехь уггар дика бевзачу журналистех цхьаъ ву. Шен хене ца хьуьйжуш, карарчу хенахь къа а хьоьгу цо шен корматалла кхайоккхуш. Лёма, он молодой, так? Корматалле агӀо, адамалле агӀо цхьатерра ю цуьнгахь. Кегийчаьрций, баккхийчаьрций бийца мотт, гӀиллакх ду цуьнан. Шен хене хьаьжна ца Ӏаш, Ӏилманан кер, технологеш караерзош къахьоьгу цо. Хорошо разбирается. Эшарш гӀуда тоьхначара лекхна ца Ӏа. Юбиляр декъалвора нохчийн эстрадин артисташа, тӀах аьлла халхарш дира кхузахь. Саламова Зура, Салажиев Юсуп, Ахмадов Джамиль, керланаш.